Mari mari pu lamuen, mari mari pu peñi, mari mari monku tse, askintupalelu tañi küsow. Mapunche nütram, nentukünuan tafa kiñe chalin, mapunche chalin. Inche may ta pian tañi üy, Salvador Rumian ta pingelu, San Juan de la Costa ta küpan. Tayew kuyfi mapu Kunko ta pingefulu, tayew ta kimpafin mapunche kimün, mapunche srakisuam, mapunche müpiltun. Inche may ta awla mülepan pu kasra, Chawsrakawin mapu, chew ta müli Osorno ta fachantü, tafa mo nien tañi sruka, tafa mo ta mongen. Inche konün küsowalu Universidad de Los Lagos füta kimeltuwe sruka, tayew ta inche ta küsowken, inche kimeltuken tain süngun, che süngun ta pingelu. Inche kümentun tañi tripan awkantualu, tañi tripan trekatualu, kümentufin tañi mülen srangin pu mawisam, srangin pu lemu. Inche kümentufin ta mike nasrki, mike awka kullin, mike üñüm üpüyawkelu wenu mapu. Fillke mongen ta mülelu ta inchen mapu, inche ta kümentufin. Inche kümentulafin mike ngülentufo, kümentulafin katrüngele mike mapu aliwen, kümentulafin posrngele ta ko pu lewfu, posrngele ta küsrüf, ta neyün mapu, posrngele ta lafken, posrngele ta tuwe. Fey mo ta müliyen ta inchen inkayafiel kishu tain mapu. Fillke mongen mülelu, mestañi ta inkangea, feyti tañi srakisuam. Inche alkütuken fillke ülkantun, winkake ülkantun, mapunche ülkantun kafey inche ta alkütuken. Müli kiñe küme ülkantufo Weche Mapu ta pingelu engün, feyti ta yey kiñe küme küsow, eymün ta küme alkütuafimün feytichi ülkantun, feytichi nütram ta nielu engün, mapunche ülkantun ta wüfpalu kishu tain mapu Füta Willi Mapu ta pingelu. Ewla may ta apümafin tafachi nütram, newentuleaymün, pu peñintun pu lamuen, yafüluwaymün, füta newen niaymün tamün piwke mo, inche pikünuan. Femechi ta niayen ta newen monku ta inchen, femechi ta küme mongen ta niayen monku ta inchen. Feyti tañi srakisuam, feyta ta pian ta inche, füta mañum monku eymün.